Менд бәәнт, күндтә телехәләәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән грек-римск бөкчнрин хамцу командын ах тренер Басң Бактаевла харһв. Басң Бактаевин һардврт грек-римск янзин бөкч Сергей Емелин 60 кил күрәд уга спортсменмүд дунд Токио балһснд давсн Олимпиадт күрл медаль авв. Басң Бактаев 2011-гч җиләс авн хальмг спортсменмүдиг Балдашиновин нертә таңһчин олимпийск резервин бөкчнрин школд белднә. Бактаевин бөкчнр дунд 2012-гч җилин Олимпийск наадна күрл медаль авсн, нарт-делкән чемпионатын цаһан мөңгн медаль зүүсн, Европин чемпион Мингиян Семенов. Цааранднь чигн эврә күцәмҗәрн мана һазрин улсиг байрлулҗ йовтн. Тана дамшлт болн заавр кесг үй сән үзмҗтә спортсменмүд өсхд дөң болх гиҗ Бату Хасиков келв. Әрәсән хамцу команд Токиод давҗах Олимпиадт сәәнәр дөрлдҗ, эн саамд медалин тооһар тавдгч орм эзлҗ йовна гиҗ региона толһач темдглв. Хойр күн аһарт хурсн көк түлә хаһрсн учрар шавтв. Эн аюл ноха сарин 5-ла Элстин 23-гч школын өөр бәәх дула өгдг худгт болв. Ода эн хойр күн таңһчин больницин реанимационн әңгд бәәнә. Эднә бәәдл күнд, кергтә эмчин дөң күргҗәнә. Хальмгин мөшклһнә комитет эн учрсн йовдлар уголовн керг эклҗ, зарһин техническ шинҗлт давулҗана. Ирх нарн өдр тосхлтын отраслин көдләчнр эврә профессиональн байрин өдр темдглхмн. Эн өдриг олн эрдмчнрин элчнр, тер дунд зура күцәдг, тосхдг, ясвр кедг, тосхлтд орлцдг инженермүд, монтажникуд, шалдачнр болн нань чигн улс темдглнә. Хальмгин архитектурн бәәдлд эврә тәвцән орулсн улсин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Николай Федорович Жилин 50 һар җил тосхачар көдлҗ йовсмн. Өдгә цагт һурвн үртә, һурвн ач-зеетә ветеран пенсьд бәәнә. Өсч боссн һазрнь Донецк балһсн. Баахн цагас авн Николай Федорович тосхач болх сана зүүсмн. Ростовский тосхлтын институт төгсәсн хөөн Басан Бадьминович Городовиковин дуудврар Хальмгур ирсмн. Николай Федорович Жилинд промышленн тосхлт даалһсмн. Болв 4-гч, 7-гч, 8-гч микрорайонмудар бәәх гермүдин тосхлтд бас орлцҗ йовсмн. Давсн җилмүд бүләнәр сангдна. Элстүр йовҗ йовад генерал Городовиковин көшән өөр зогсна. Дәкәд нег мана региона бәәдлд тәвцән орулсн күн — Ахмед Басчаев. Эн күүнә тоод 500 һар объектмуд: Ленина уульнцар бәәх бичкдүдин поликлиник, Иньгллтин парк, Диилврин талвң, Пальмовин нертә келн-улсин музей, Долан хонгин пагодын цутхлң талвң. Энүг бүрдәхләрн Хальмгин һазрт бәәршлҗ йовсн цуг келн-улсин сойл тоод авгдсмн. Дәкәд болхла герлин, музейин салу темдгин залмуд энүнә бәәх ормдан гиҗ Басчаев келнә. Долан хонгин көшә тосхларн Лондон балһсна нег паркд бәәх тосхлт үлгүрҗ авсмн. Хальмгин сойлд эс ирлцдг болв чигн, эн цагин Элстин бәәдллә ирлцв. Эклцәр объектин нерн дахҗ долан күрд бәәх зөвтә билә. Болв хөөннь нег ик күрд болн долан девсңтә тосхлт болв. Дәкәд нег сойлын комплексн тосхлт — «Бамб цецг» нертә фонтан. Архитектурин седвәрәр цуг комплекс арл болҗ үзгднә. Таңһчин эн цага тосхлтын тускар келхлә, эрдмчнр көдлмш уга гиҗ келҗ болшго. Олн давхрта болн эврә эздүдин гермүд икәр тосхгдҗана. Эн җилин түрүн өрәлин ашиг дигәр тосхлт баһрҗахш. Дәкәд болхла тосхлтын аһуг икдүлх зура бәәнә. Тосхачнрин көдлмш Хальмгин әмтнд туста, үүдәлтә көдлмш болҗана. Әмтн сән таалта гермүдт бәәршлҗ, бийән кишгтә гиҗ тоолна. Герин, школын, бичкдүдин садикин төсвиг эврәннь кергтән дурта әмтн күцәнә. Эднә кеҗәх көдлмшәр мана балһсдын, селәдин бәәдл бүрдҗ, инфраструктур делгрнә. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Бадмаран Владислав. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Элстд эн өдр угтҗ байрин хург давв. Ветеранмудыг болн эндр көдлҗәх улсиг йөрәв. Хальмгин премьер Юрий Зайцев йөрәлин үгдән мана таңһчд йоста, эврә кергән дурта, төрсн һазран сәәхрүлҗәх эрдмчнр көдлнә гиҗ келв. Юрий Зайцев сән гисн көдләчнрт правительствин күндллһнә ашкуд бәрүлҗ өгв. Дәкәд болхла региона толһачин зәрлгәр тосхлтын министерствин капитальн тосхлтын әңгин ах специалист Любовь Симбирскд Хальмгин эдл-ахун ачта көдләч күндтә нер зүүгдв. Тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерствд Любовь Симбирская 19 һар җил көдлҗәнә. Дәкәд болхла правительствин грамотар тосхлтын отраслин болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Пётр Леонтьевич Леонтьев бас ачлгдв. Хотл балһснд шин сурһулин җилд күцәсн школын белдвр бүрткҗәнә. Шалһлтын көдлмшиг ведомств дунд бүрткдг комисс давулҗана. Энүнд балһсна администрацин, эрдм-сурһулин, МЧС-ин болн зөв харслһна әңгин элчнр орв. Нег өдр кесг сурһулин учрежденьст комисс одна. Комиссин гешүд сурһулин кабинет болһнд орҗ, багшнрин коллектив, техническ көдләчнр даавртаһар школ белдсиг үзв. Ик көдлмш күцәсиг бүрткҗәх комисс темдглв. Онц оньг түүмрин сигнализацд, түүмрәс харслһнд болн терроризм сөрлһнд тусхагдҗана. Инспектормуд хотын блокин киитрүлдг болн технологическ оборудовань көдлмш хәләв. Сергий Радонежскин нертә орс келн улсин гимназин директорин келсәр, шин эклҗәх сурһулин җилд 100 кемд белдвр кегдв. Ясврин көдлмшиг школ дотр болн хаҗуд давулв. Эн җил 131 бичкдүд негдгч класст орхмн. Пенсионн көрңгин Хальмгин әңг сурһульчнрт өгх мөңгнә эрлһс орулҗ авчана. Ноха сарин 2-ас авн мөңгиг 37106 бичкдүд авв. Эн өдр ут тоодан 370 сай һар арслң мөңгн йилһгдв. Орн-нутгин Президентин зәрлгәр эк-эцкнрт, күүкшлҗ авсн эк-эцкнрт, бичкдүдиг хәләврт авсн теткҗәх улсин өрк-бүлмүдт үрн болһнд 10000 арслң мөңгн өггдҗәнә. Эн мөңгиг 18-ас авн 23 нас күрсн школд эс гиҗ интернатд сурчах мөч тату баһчуд бас авхмн. Эрлһиг үкр сарин 1 шин күртл Госуслуги сайтд эврән эс гиҗ клиентнрин церглт олзлҗ орулҗ өгч болҗана. Кемр сурврмуд бәәхлә, экранд үзҗәх оньдин көдлдг телефоһар мөңгн угаһар җиңнүлҗ чадҗанат. Хальмг госфилармонин тәәз деер «Пять лепестков лета» нерәдлтә хуурин көгҗмин концерт давхмн. Регионд тогтсн саглгч бәәдләс иштә концерт офлайн давхмн. Бүрдәһәчнрин тоолврар, керг-үүлдвр классическ көгҗм олн дунд тархах күцл тәвгдҗәнә. Концертд Чайковскин, Бахин, Венявскин көгҗмчнрин үүдәврмүд соңсҗ болхмн. Эн концертд эврә багш Эльзята Комушевта хамдан бичкдүдин көгҗмин школын сурһульч Герлтә Имкинова орлцхмн. 12-та күүкн Гнесиных нертә Әрәсән көгҗмин академин көгҗмин школд сурчана. Олн цуг Әрәсән болн нарт делкән марһаст орлцсн күүкиг үзҗ, концертд орлцх үрвр кегдсмн. Концертиг соцсетьд үзҗ болхмн, күн болһн онлайн хәләҗ чадҗана. Эклцнь 17 часла болхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.